بادلاں دے ٹکڑے بڑے پیارے پیارے تھئے ودن سنگت، بارش دا نظام ہے تے بارش آندی کینی پئی، ݙیکھو کیا بݨدے۔ بارش آندی تاں تہاکوں اپڈیٹ ݙینے پیاری جئی۔ گھر کھڑے ہاسے تھئے، آئینے دے سامݨے، آئینے کی نظر نہ لگ جائے تو میں آئینے کے سامنے نہ آیا کر۔ میرا مذاق۔ آئے امان بابا اللہ۔ باقی امید کرے ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ خوبصورت جیہاں پاک ویلیج لائف دی پیاری جئی آواز، تہاݙا بھرا اسپیشل پرسن سلیم کھوکھے آلا۔ تے ماشاءاللہ اساں گھر کھڑے سے، گھروں چلدے پئے، ٻاہر چل کے تہاکوں تھوڑا جیہا وزٹ کروینے خوبصورت جیہاں۔ آہدے پئے ہوسو کہ سلیم بھرا اڄ شیشے سامݨے کھڑے ہیں۔ جی ہاں جی، سمجھے کرو۔ تے باقی راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو، آپ تاں ݙیندے راہسو، چلدے ہیں ٻاہر چل کے تہاکوں تھوڑا جیہا وزٹ کروینے۔ بادلاں دے سین وی پیارے پیارے ماشاءاللہ تھئے ودن۔ تے مزید ٻئی وی تہاکوں محبت ݙکھینے ٻاہر چل کے خوبصورت جئی جیڑھی وی ہوسی، اڄ دا ولاگ دبنگ کریسوں مزیدار۔ پاک ویلیج لائف دی خوبصورت جئی آواز، سرائیکی نظارے تے پیارے پیارے۔ اوکے سنگت، تے ویڈیو سکپ نہیں کرݨی بالکل ہی۔ کݙوں آئے؟ گھروں آئے؟ کیندے نال آئے؟ کلھا آئے؟ پچھوں عمران ٹیپو آندا پئے؟ ہیں؟ چل ویوراں نال سلام دعا کر، سلام کر، چل۔ لو سنگت، تہاکوں سلام تھی ڳیا۔ جندرا، چابی ݙیواں؟ چابی ݙینا، چابی ݙینا تے میں کھول چھڑ۔ ہیں؟ کوئی نہ۔ ویور ساݙا مجاہد ملنگ ہے، ملنگ بھرا ہے، ساݙا یار ہے، ویور ہے ساݙا پیارا جیہا سنگت تے محبت کرݨ والا ساݙا۔ ڳلی چ آندا پیا، میں تاں کوئی آ ڳیا، میں کیہا چلو ہک وی کیتی چلو ویندے ویندے، ٹھیک ہے؟ بس ٹھیک ہے، میں دکان تے ویندا پیا ہݨ۔ ہاں۔ لو ویور، ٻاہر آئے ہیں، ٻاہر دا کوئی نظارہ ایں طریقے ہے کہ اپݨے کیبن تے اندھیر ہی اندھیر ہے ٻاہر تاں۔ اے چیک کرو، ویدر بڑا پیارا ماشاءاللہ رمضان شریف دا بݨا ہویا تے خوبصورت جیہاں۔ تے اندھیر چیک کرو، اندھیر تاں بڑا ظالم گھلا کھڑے۔ تلے ٻیراں دی وی درے لڳی پئی، ٻیر کیری ویندی ہے ٻیر ساݙی، ماء کسے کیا بات ہے۔ چیک کرو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کلچر ساݙا ماشاءاللہ سرائیکی دا خوبصورت جیہا تھی ڳیا، فل انجوائے والا ماحول ہے۔ تے روزہ ماشاءاللہ صحیح تھی ڳیا۔ چھوہر دے کم چیک کرو اے آلے دے۔ او سامݨے آلے جیڑھے کھڑے نا سامݨے، ٻیر توں ٻیر ہی لہیندے کھڑے، اندھیری دی خوشی ہے جی نا، بھئی اندھیری ہے تے ٻیر لہا لو، تے ٻیر اڳلے لہائی ویندن تے کھادی ویندن، موج بݨ ڳئی۔ میں آکھیا تے باقی ساݙا یار ایݙو دلہا آیا ودے سنگت۔ اے ماشاءاللہ ساݙا پیارا جیہا ویور وی ہے تے فین وی ہے محبتاں کرݨ والا۔ تے میں تاں ہوا تے اڄ ماشاءاللہ چساں چوئی کھڑی ہے۔ اچھا، کافی دیر تھی ڳیا آپاں انٹرو نہیں کیتا ولاگ دا، ساݙے سرائیکی ولاگ دا، پاک ویلیج لائف دی خوبصورت جئی ہستی دا۔ اے ہے تہاݙا بھرا، اے لو، اپݨا پیارا جیہا سلیم کھوکھے آلا، خوبصورت جیہا ولاگ تے ویلیج لائف دی پیاری جئی ہستی۔ اور انٹرو، انٹرو کرینے سر ولاگ دا۔ کر چا یار، ہیں؟ دلہے مرضی ہے یار، چھوہر شرماندا کھڑے، انٹرو نہیں کریندا۔ میں آپ کلھا کراں؟ کہ توں میرے پچھوں آ کے کھڑ، ول کرینے۔ لو سنگت، اے تاں انٹرو کریندا نہیں، میں کرینا، توں میرے پچھوں آ کھڑ چل۔ رلے آ ویسے نا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کرے ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ویلیج لائف دی پیاری جئی ولاگنگ تے خوبصورت جیہا نیو ادر ولاگ، خوبصورت جیہے موسم دے نال تے پیاری پیاری سنگت دے نال تے ساݙے یار دوست دلہے دے نال۔ اڄ دا ولاگ کریسوں، سبسکرائب یوٹیوب چینل پاک ویلیج لائف دی پیاری جئی آواز سلیم کھوکھے آلا، تے لائک سبسکرائب فالو دی تن چاڑھ چھوڑیسو، فیس بک پیج وی فالو کریسو، ساݙی ویڈیو فیس بک پیج تے پہنچدی پئی ہے۔ تے ویڈیو کوں ضرور فالو کریسو۔ ولا ساݙا کیمرہ گھم گھما کے آ ویندے ساݙے یار دلہے دے، ساݙا یار ہے۔ میکوں آہدا کہ تھوڑا ٻول ٻول کے ݙکھیندا، تھوڑا ٻول کے تاں ݙکھا چا۔ سلام دعا کر چھوڑ ویوراں کوں، کیا حال چال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ شرماندا کھڑا ہے ویور اڄ ساݙا یار، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ تے نال ایسا روزہ ہے نا؟ روزہ ہے؟ روزہ، آہدے ہاں۔ چلو باقی سنگت نال نال رہو، محبتاں کریندے رہو، تہاکوں اڳاں انجوائے کروینے خوبصورت جیہے ولاگ دے، اپݨے پیارے جیہے لائف دے۔ یا اللہ مدد۔ او جی، آ مدد۔ ماشاءاللہ ویور، اندھیر دا پٹا کھڑے بڑے زور دا، ݙیہدے پئے وے نا سامݨے۔ اندھیر نے ساری جوار تلے سدھی کر ݙتی ہے۔ تے باقی اساں ڈبے شبے وی اڄ ساݙے اݙدے ہن ہوا دے وچ۔ اساں ڈبے شبے وی بالکل تلے کلوز کر ݙتے ہن سارے۔ اے چیک کرو۔ ایݙوں سارے کول ماشاءاللہ قوالی والے آئے ہوئے ہن۔ قوالی تاجدار حرم۔ سبحان اللہ، آؤ مدینے چلیں۔ تے باقی سنگت ساتھ احباب ایویں ساݙے نال محبتاں کریسی رہندیاں، اپݨا پیار ݙکھیسی رہندی ساݙے اپݨے سرائیکی ولاگ تے، اپݨے پاک ویلیج لائف دی کنٹری تے۔ تے تہاݙا پیار، تہاݙی محبت تے تہاݙا احسان مند ہوسوں بابا جی۔ ساکوں سپورٹ کریندے رہسو، ساݙی ویڈیو واچ کریسو رہندے۔ گرمی دی شدت وی ݙاڈھی ہے، بیل گاڑی دھپے ٻدھا کھڑے، ساݙی سرائیکی دی شان ہے اے وی بابا جی۔ تے باقی اوں توں بعد ہوا ول فل سپیڈیں چلدی پئی ہے۔ ٻیٹھے تے اللہ اللہ کریندے ٻیٹھے ہیں، روزی روٹی کریندے ٻیٹھے ہیں، اپݨا خوبصورت جے ولاگ وی بݨیندے پئے۔ باقی ساݙے نال نال رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرنی۔ قوالی دا شاٹ تہاکوں ایں ولاگ اچ کینی سݨواوݨا، قوالی تہاکوں اساں اپݨی ہک علیحدہ، یعنی کہ پورا قوالی دا ویڈیو ہوندا ہے، او علیحدہ ہوندے ہک سائیڈ تے، اے ساݙا ولاگ علیحدہ ہوندے۔ تے باقی میرے نال محبت کریندے رہسو، پیارا جا خوبصورت جا کمنٹ کر کے رائے ݙیسو کہ ساݙے سرائیکی ولاگ تہاکوں کیسے لڳدن۔ پیارے جے انجوائے کیتا کرو، سرائیکی محبتاں تہاݙیاں۔ خوبصورت جے ولاگ تے بڑے پیارے پیارے۔ اوکے سنگت، ویڈیو سکپ نہیں کرنی بالکل وی۔ اللہ پاک سب ݙیوݨ والا بے نیاز ہے، او مالک قادر و کریم ہے۔ سامݨے ویور بزرگ ہوری نا سائیکل کھڑا کر کے اپݨا سارے سرائیکی دا نظام ہے، میں تاں سائیں کیا بات ہے۔ پرلی سائیڈ دے نا گھا پٹھا کرݨ ڳئے ودن۔ ایݙوں ساݙا یار گونگا وی آ ڳئے نا، آہا ہا، کیا بات ہے۔ اے آ ڳئے وی، تسیں چیک کرو۔ اے ساݙا یار گونگا تے اے تہاکوں سارے کوں سلام کریندا پئے، اے آہدے سائیں سلام، ٹھیک ہے، سلام، ٹھیک ہے، اوکے۔ تے باقی میں محبتاں کریندے رہو، پیارے پیارے تہاکوں ولاگ ݙکھیسوں رہندے اساں اپݨے سرائیکی کلچر دیاں ثقافتاں تے پیاریاں پیاریاں۔ اے آہدا پئے میں کھیر ݙووݨ ڳیا ہمی تے ݙنگراں کوں گھا پٹھا سٹݨ ڳیا ہمی۔ اوکے، ٹھیک ہے۔ باقی توں کر چھوڑ لائک۔ سنگت اے آہدا پئے لائک کرو میرا چینل، اوکے؟ تے میرا پیارا جا چینل لائک تے فالو شیئر کریسو، اوکے؟ نائس برو۔ ہݨ پرلی سائیڈ توں سکرین کوں ݙیکھ کے آہدا پئے فٹ ہے، صحیح آندا پئے، اوکے؟ لو یو ٹو ہو ڳیا۔ اوکے، ٹھیک ہے سنگت، رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرنی، اپݨے بھرا سپیشل پرسن کوں سپورٹ کریسو رہندے، سرائیکی پاک ویلیج لائف دی پیاری جئی آواز کوں۔ سنگت اس جگہ تے ماشاءاللہ روٹاویٹر مرا کے نکلیاں نے تے ٻالاں کوں لا کے آپ رل کے تے گھا دی کھیتی باڑی کمال کریندے پئن۔ کھیتی باڑی توں بعد فصل بیجی ویسی، فصل خوبصورت بیجݨی توں بعد اتھے کݨ ول فل سائیڈ پرلی سائیڈ ݙیہدے پئے وے نا، خالی تھی ڳئی، بالکل ویران تھی ڳئی ہے۔ تے خوبصورت جے دوبارہ ایویں گرینری، گرینری بݨ ویسی سامݨے فرنٹ تے۔ تے اس سائیڈ تے ہک ساݙا دوست لڳا پئے اے والا سامݨے۔ تے خوبصورت جے ساݙے چوک دی کنڈیشن اے ہے، چوک تے آمد و رفت بالکل گھٹ ہے۔ کیوں گھٹ ہے؟ کہ رمضان شریف ہے، ایں ڳالھوں آمد و رفت گھٹ ہے۔ تے پھر روڈ اپݨا بالکل خالی پئے تے سامݨے گھا پٹھے والے سارے آئے ودن۔ تے بھرا تہاݙا کھڑ کے انہاں دا ولاگ شوٹ کریندا کھڑے، ٹھیک ہے نا؟ تے اندھیر اڄ سویر دا چلدا رہا بڑے زور دا، اپڈیٹ ہی ہے، اندھیر چلدا رہیا سارا ݙینہہ اڄ ماشاءاللہ۔ تے ولا اساں خوبصورت جے ڈبے، ڈبے اساں بالکل وی کینا لین، ڈبے ساݙے سٹاپنگ سٹاپ تلے ہن۔ تے باقی فل پروٹوکول ہے تے فل ماحول ہے تے فل نظام ہے۔ سورج بیک سائیڈ تے غروب تھیندا ویندا پیارا جیاں، تے کلچر سارا سرائیکی دا پھبا کھڑے ماشاءاللہ، فل گرین گرین، کیونکہ کڑاویں تلے لہہ چکے نے، سامݨے ݙیہدے پئے وے نا ساری۔ پچھاواں اے ایں سائیڈ تے ڈھلدا ویندے۔ باقی بھرا تہاݙا اپݨا سپیشل پرسن خوبصورت جے کلچر دے نال نال ولاگ، دبنگ ولاگ، سٹارٹنگ ولاگ، پاک ویلیج لائف دی پیاری جئی آواز۔ تے باقی کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں اساں دلوں معذرت کریسوں، سر جھکا کے۔ اس سائیڈ تے تہاݙے بھرا دے پھنسی تھی ڳئی، پھنسی دی وجہ درد ہے تے باقی برداشت کریندے پئے۔ اے والے ٻال قرآن شریف پڑھ کے اپݨے اپݨے گھراں کوں ویندے پئے۔ امان وے میرا اللہ، موڈھے تے بندوق ٹنگی ودے وے، چیک کرو۔ امان، امان، وے میرا اللہ۔ امان اللہ آلی وی ویڈیو بڑی وائرل تھئی ودی ہے، کیا بات ہے۔ اور انشاءاللہ ساݙا ولاگ وی وائرل تھیسی۔ اللہ پاک دے حکم نال، تہاݙے بھراواں دی سپورٹ نال اپݨا ولاگ وائرل تھیسی انشاءاللہ۔ تے باقی ݙیسو ولاگ نال اجازتاں، ول ملسوں ہک پیارے جے ولاگ، ول خوبصورت جے کلچر تے اپݨے ثقافتاں پیاریاں پیاریاں۔ فیس بک پیج کوں فالو کریسو، یوٹیوب چینل کوں وی فالو کریسو۔ ݙیسو اجازتاں، سلیم پھوکے والے کوں، پاک ویلیج لائف کوں، اللہ نگہبان۔